Na nalabit tanu antu, apa gana ka sabap sa mapasang intu a sakit ka di den kapia. Nia ikalima na al-kabiru fis-sinn la yaqdiru ala saum. Su manga matua, aya maitu na di den pakagapuasa, al-haid wan-nifas, na endu kambabalinganan, na endu su babay antu a haid sekanin na endu nifas. Kaped kanu nia ba a importante a kasabutan u sekitanu na su hamil, ya maitu na su tau a babay antu a magingay. Ngin i ya la yadurruha wa la yadurru janinuha. Su tau antu a magingay, tig nin, na kapakay salkanin su kapuasa, amayka sekanin antu na su kapuasa nin antu na di sekanin mabinasa, aya mana na di sekanin sakit, na endu di mabinasa su entu ba a kagingay nin sia kanu kapepuasa nin. Iza kanat qadiratun alas-saumi bi syaklin sihhi wa aminin, fas-saumu wajibun alaiha. Amayka, na kapakay salkanin su kabuka kanu timpu u Ramadan, makapantag sia kanu tau antu a al-murdi'ah, aya mana na su menem su tau antu, babay antu a pasusuan. Su babay a pasusuan na yajuzu laha al-iftar asna'a Ramadan, mapakay a su pasusuan antu a babay na muka bun sekanin sa inirukhsa lun ataw ka inirukhsa salkanin, amayka kagilekan sekanin sa su entu ba a wata nin ataw ka su ginawa nin. Sa ngin menem i manga dait a di makabuka su tau antu a pepuasa sia kanu timpu a Ramadan a manggula nin. Ya sia paganayan a tig nin al-aklu wash-shurbu nisyanan. Ya maitu na di mapakay a muka ka, kapakay a puasa ka bun, amayka makakan ka sa apia ngin a pegken, ataw ka minum ka sa apia ngin a pegken a halal, sa nisyanan, nalipatanan ngka i seka a tau na pepuasa ka. Amayka maitu ba i manggula, ka seka na pepuasa ka na nalipatanan ngka i pepuasa ka, ataw na nakakan ka ataw ka nakainum ka, na amayka malimbang ka, na i-continue ngka su kapepuasa ngka. Endu katanudi ka sa puasa ngka bes, na upama ka seda ngka malinu, ka upama ka ig, na itepeng ka, na automatic, ka ya nin mana na italus ngka den su puasa ngka, ka sahih bun intu, na talu bun u Rasul sallallahu alaihi wasallam intu. Aya nin mana kapakay i talus ngka su puasa ngka ka di intu pakabatal. Ya ikadua na as-siwak aw furshat al-asnan. Pedtaluan a siwak na pagusaren nia u manga Arab. Kayu, ya nakailay sa dalpa a manga Arab a pagusaren nilan a entu, pakauma bun sia salkitanu, siwak, ya nin mana na kayu a ipanisik sa ngipen. Na endu furshat, ya pedtalu a furshat al-asnan, na nia ba i brush a nia, toothbrush a pagusaren tanu, toothbrush tanu, na dikena inan pakabatal sia kanu puasa. Ugaid na ingati ngka amayka aden makaludep a ig sia kanu bakerengan ngka, na mabatal su puasa ngka. Ugaid na di intu makabatal amayka, ya nin mana sipiliu ka sa da bun makalusud sia kanu jawf ngka. Ya ikatelu na al-madmadah wal-istinshaq inda adamil-mubalaghah. Ya maitu na kapemumug sa ig ataw ka kapengilet sa ig, amayka di makasaut sa makalusud su entu ba a ig sia kanu jawf ngka, na ya nin mana na di bun makabuka su tau. Ugaid na ya aula na timpu a Ramadan, na amayka di ka maka-sure sa ya nin mana na aden antu na makaludep, na ya tumusu di ka pemumug, di ka penilek sa ig, ka para hifazan ala saumik, endu mas mapia na katiakapan ngka su kapuasa ngka, madalinding ngka sa mapia su kapuasa, makasiguradu ka sa di mabatal su puasa ngka. Ya ikapat na ya nin mana na al-huqan ghairu al-mughadhiyah. Ya pedtalu a huqan na injection. Injection a dikena ya lun kahanda na para di ka magutem. Aden a nia injection na papag-injection ka endu di ka magutem. Na amayka nia ba i kahanda, dikena ya kahanda i maitu ba. Kal-ibra al-ilajiyah, mana tig nin su injection para bu sa kapamulung, a sia pagukit sa dikena pagukit sa ngali, dikena pagukit sa manga ugat, na ya nin mana na jaiz, di ka bun makabuka. Ya ikalima na qatratul-aini awil-uzun alar-rajih. Nia nan ipedtaguan sa mata ataw ka pegududun sa tangila, qatra tig a basa Arab. Ya nin mana na papegtek na ka ig antu. Sa magidsan sia sa mata ataw ka sia sa tangila na di bun inan makabatal sia kanu puasa u sekitanu. Ya ikanem na at-ta'attur aw shammur-rawaih. Ya nin mana na kapegkamutan. Su sa sekitanu a mama, amay